Аллагь Расул сай, саллаллаху алейхи ва саллям: «Куллу бани Адама хаттаъ, ва хайрул хаттаина т-таввабун». Адамла дехӀне лебира хатӀа карцаби. Лебсахъени гунагь бири саби нушан, дила узбе. «Ва хайрул хаттаина т-таввабун». ХатӀа бирутела гӀяхӀти тавба букӀути саби, дила узбе. «Туба лиман мата ва матат маъаху зунубуху». Хъула гӀяхӀдеш леб ебкӀибил адамис, сай ебкӀила гунагьунира дебкӀала. Имаму ШафигӀи, رحمه الله تعالى, имам ШафигӀини дурибти гъай лерти сар, дила узбе: «شكوت إلى وكيع سوء حفظي، فأرشدني إلى ترك المعاصي، وقال: اعلم بأن العلم نور، ونور الله لا يؤتى لعاص». Имаму ШафигӀи сунела варкьни ца вара память камубхӀела, иш зигарухъуни сай имаму ШафигӀи сунела мударрисис, ВакигӀис. Яри мударрис, дила память вара хӀифз, вара усалбикилега савари шайла хӀела, ВакигӀни иби саби. «فأرشدني إلى ترك المعاصي». Дизе гьуни кивахъиб дила мударрисни, укӀуса имаму ШафигӀи, «إلى ترك المعاصي», хӀуни гунагьуни датила. Ирвала иб ВакигӀни, «وقال» иб: «اعلم», хӀуни багьи, «بأن العلم نور», гӀилму нур саби. ГӀилму нур саби, «ونور الله», Аллагьла нур, «لا يؤتى لعاص», гунагькар адамис, гунагькар адамис Аллагьла гӀилму лябуян, дила узбе. Дальше, дила узбе, Аллагьке чардухъе. Аллагьке чардухъе, дила узбе. Обязательно Аллагьни адамике ца балагь вархаила, адам Аллагьке чарухъес, дила узбе.